ହଉଛେ ଇଭିନିଂ ଟାଇମ୍‌ର ବ୍ଲଗିଂ। ତ ଏନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ମୁଇଁ କରିଦେଲି। ତ ସକାଲ ବେଲର୍‌ଟା ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ସେୟାର କରିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ଇଭିନିଂ ବାଲାର ଟାଇମ୍ ହେ। ଇ ଭିଡ଼ିଓଟା ମୁଇଁ ଦେବି 11 ତାରିଖ ଦିନ। ତ ଇଟା ଆଜ୍ଞା ବସିଥିଲେ, ଆଜ୍ଞା କହୁଛନ୍ ଯେ ମତେ ସୁଟ୍ ନି କର କହିକିରି, ତାଙ୍କର୍ ବସିଛନ୍ ବେଲେ ଅଧା ଫୁଲି ଆସିଛେ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଆଇରନ୍ ସବୁ କରିଦଉଛେଁ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ସାର୍ଟ ମାନକେ। ବହୁତ ସାରା ପଡ଼ିଥିଲା ଆଉ ତାଙ୍କେ ତ ହେନ୍ତା ଇନ ଟାଇମ୍ ନି ମିଲେ ବେଲେ ମତେ ଯେତେବେଲେ ଟାଇମ୍ ମିଲସି ମୁଇଁ ଟିକେ ପ୍ରେସ୍ କରିଦେସି। ଆଉ ସେଟା ବି ବହୁତ କମ୍ ଟାଇମ୍ ପାଏସି, ଫିର୍ ବି କାଁ କରବେ, କରବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ସି। କାଁଜେ ଘରକେ ପୁରା ମାନେ ସେ ଉଲେଇ ଦେଇଥିବେ ବେଲେ ପୁରା ଭଲ୍ ନି ଲାଗ୍‌ସି। ମାନେ ସବୁ କପଡ଼ା ଲତା ଗୁଡ଼ାକ ଉଲେଇ ଦେଇଥିବେ ପୁରା ବେଲେ ପସନ୍ଦ ନି ଲାଗ୍‌ସି। ଏନ୍ତା ପଡ଼ିଥିବା ହେଲେ କିଏ ଗୁଟେ ଆଇଲେ କାଁ କହେବେ କହେସି ମୁଇଁ। ଆଉ ଯେତେବେଲେ ଟାଇମ୍ ପାଏସି ସବୁ ଫୋଲ୍ଡ କରିକିରି ରଖିଦେସି ଚଉତିକିରି। ତ ଗଦରେଜ୍ ଦିଟା ସବୁ ରଖିଦେବି। ଆଉ ଯେତ୍‌କି ପିନ୍ଧବାର୍ ଅଛେ ବାହାରେ ହିଁ ଥିସି। ତ ସବୁ ରଖିଦେଇଥିସି, ଫେର୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଇଆଡ଼େ ଗଲେ ସିଆଡ଼େ ଗଲେ ସବୁ ବାହାର୍ କରିଦେଇସନ୍। ଥରେ ଲେଖା ପିନ୍ଧିଦେସନ୍ ଆଉ ସବୁ ପକେଇ ଦଉଛନ୍, ପକେଇ ଦଉଛନ୍ କହିଲେ ରଖିଦଉଛନ୍। ତ ଏନ୍ତା ସବୁ ଏ, କାଁ କରବେ ସବୁ ଜିନିଷ୍‌ଟା। ଏଇଟା ମୁଇଁ ତାଙ୍କେ ଗାଏଲ୍ ଦଉଥିଲି, କହୁଥିଲି, କାଁ କହେବେ, ସବୁ ପକେଇ ଦଉଛ, ମୁଇଁ ଏକ୍‌ଲା ନ କେତେ କରବି କହିକିରି ବେଲେ ଆଜ୍ଞା କହୁଥିଲେ, କରିଦିଅ ଟିକେ, କିଛି ନି ହୁଏ କହୁଛନ୍। ତ ହେନ୍ତା ସବୁ ଚାଲିଥିସି ଆମର୍। ଆଉ ଯେନ୍‌ସି ଜିନିଷ୍‌ଟା ବି କହେବେ ଆଜ୍ଞା କେବେ ମନା ନି କରନ୍, ସେଥିର୍‌ଲାଗି ମତେ ବହୁତ ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ଆଉ ତାଙ୍କର୍ କଥା ବି ମୁଇଁ ମାନସି, ହେନ୍ତା କିଛି ନୁହେଁ। ଯଦି ବି ନି ମାନବେ ବେଲେ ମାନେ ନିଜେକେ ମତେ ଖରାପ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ପଛେକା ମୁଇଁ ବହୁତ କିଛି ଭାବସି, ଆଉ କାଁଜେ ନି କରଲି, ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଭାବସି, ମତେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗ୍‌ସି। ହେନ୍ତା ସେଥିର୍‌ଲାଗି ଆଉ ପ୍ରାୟ ଟାଇମ୍ ଯଦି ଘରେ ଥିବି ବେଲେ ଫୋନ୍ ବାର୍ ବାର୍ କରୁଥିସନ୍ କି କାଣା କରୁଛ, ଇଟା ସେଟା, କାଣା, କିଏ କିଏ ଅଛ, ଏନ୍ତା ସବୁ। ବାହାରକେ ଯାଇଥିବି ବେଲେ ସବୁବେଲେ ପଚରୁଥିସନ୍। ତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି ସେଥିର୍‌ଲାଗି। ଆଉ ଆମର୍ ଦେଖୁନ୍, ହାଉସ୍ ୱାଇଫ୍ ମାନକର୍ କାମ୍ କାଣା? ଇଟା ସବୁ ତ କାମ୍ ମାନେ, ତ କରବାର୍ ଲାଗି ତ ପଡ଼ବା, ହଦେ ରହେଲେ ତ ନି ହୁଏ ବେଲେ ସେଥିର୍‌ଲାଗି ମୁଇଁ ସବୁ କରିଦେସି। ଆଉ ଝାଡ଼ୁ ବି କରବାର୍ ଲାଗି ଆଉଛନ୍ ବେଲେ ମତେ ବହୁତ ସା ପୁରା ହାଲକା ଲାଗୁଛେ, କାଁଜେ କହିଲେ ସକାଲୁ ଝାଡ଼ୁ କର କହିଲେ ମତେ ବହୁତ ଟାଇମ୍, ମାନେ ଖୁବ୍ ଟାଇମ୍ ଲାଗି ଯାଉଥିଲା। ଫେର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ରାନ୍ଧବାର୍‌କେ ହେନ୍ତା ଇନ ଟାଇମ୍ ହେଇଯିସି, ଗାଧବେ, କପଡ଼ା ଲତା ସବୁ ଥିସି, ଏନ୍ତା ସବୁ ଧୁଆ ପୁଛା ଥିସି। ଆଉ ଏଖେନ୍ ମାଣବସା ଗୁରୁବାର୍ ଦିନେ ତ ବୁଧବାର୍ ଗୁରୁବାର୍ ପୁରା ଫୁରସତ୍ ନି ଥାଏ, ହେନ୍ତା ସବୁ ଚାଲିଛେ କହୁନ୍। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଆପଣମାନକେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ମାନକେ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, କମେଣ୍ଟ କରିକିରି ନିଶ୍ଚୟ କହେବେ। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା ବେଲେ ଲାଇକ୍‌ଟେ କରିଦେବେ ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ଫ୍ୟାମିଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ସେୟାର କରିଦେବେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ତ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛନ୍ ଠିକ୍ ହେ, ଲେକିନ୍ ପ୍ରାୟ ଲାଇକ୍ ନି କରବାର୍ କି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବି ନି କରବାର୍। ଆଉ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଆପଣମାନେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଦେଖବେ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ପ୍ରେସ୍ କରି ସାରଲିନ, ଆଉ ସବୁ କପଡ଼ା ମାନକେ ସବୁ ଫୋଲ୍ଡ କରିଦେଲିନ, ସାର୍ଟ ମାନକେ। ଆଉ ସବୁ ସାର୍ଟ ମାନକେ ହିଁ ମୁଇଁ ଆଇରନ୍ ଦେଇଛେଁ, ପ୍ୟାଣ୍ଟ ମାନେ ସବୁ ଅଛେନ, ଆଉ ଦିନେ ଦେବି କହିଲି। ଏଇଟା ସବୁ ଚଉତିକିରି ରଖି ଦଉଛେଁ ଗଦରେଜରେ। ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ବହରି ବହରି କରି ଫେର୍ ପିନ୍ଧୁଥିବେ ଆଜ୍ଞା। ତାଙ୍କର୍ କାମ୍ ହେଟା, ମୋର୍ କାମ୍ ଖାଲି ଆଇରନ୍ ଦେବାରେ। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଉ କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ଆମେ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ଆଶା କରୁଛେଁ କି ଭଗବାନଙ୍କର କୃପାରୁ ଆପଣମାନେ ବି ବହୁତ ଭଲରେ ଥିବେ। ମୁଇଁ କୁମୁଦିନୀ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ୍ କୁମୁଦିନୀ ଫ୍ୟାମିଲି ବ୍ଲଗ୍‌ରେ। ଆଉ ଇଟା ସବୁ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର କପଡ଼ା ଲତା ବହୁତ ଥିଲା, ତ ତାଙ୍କର ଇଟା ସବୁ ମୁଇଁ ଟିକେ ପ୍ରେସ୍ କରିଦେଲି ଆଉ ସବୁ ଇଟା ଗଦରେଜରେ ମାନେ ରଖିଦେଲି। କପଡ଼ା ବହୁତ ହେଇଥିଲା, ତ କାମ୍ କରବାର୍ ଲାଗି କାଁ କରବେ, ଫୁରସତ୍ ବି ନିନ ବେଲେ ଇଟା ଟିକେ ଟାଇମ୍ ପାଇଲି ବେଲେ ଇଟା ମୁଇଁ ଇଭିନିଂ ଟାଇମ୍‌ରେ ସବୁ କପଡ଼ା ମାନକେ ସବୁ ରଖିଦେଲି, ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ସାର୍ଟ ମାନକେ, ପ୍ୟାଣ୍ଟ ମାନକେ। ଆଉ ଆଜି ହଉଛେ ଇଟା 10 ତାରିଖ, ଇଭିନିଂର ବ୍ଲଗିଂଟା ମୁଇଁ ଇଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଛେ କହୁନ୍। ଆଉ ସକାଲରଟା ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଇଦେଲି, ଯେନ୍‌ଟାକି ସକାଲ ଆଉ ଫିର୍ ଗୁରୁବାର ଦିନର ଇଭିନିଂ ବାଲା ବ୍ଲଗିଂଟା। ତ ଇଟା ଶୁକ୍ରବାର ଦିନରେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରବେ। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍‌ଟେ କରିଦେବେ ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବି କରିଦେବେ। ତ ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ବେଲେ ଫ୍ୟାମିଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ବି ଟିକେ ସେୟାର କରିଦେବେ, ଯେନ୍‌ଟାକି ଦେଖିଲେ ସମସ୍ତେ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା ସମସ୍ତଙ୍କେ ବୋଲିକିରି ମୋର୍ ଆଶା ଅଛେ। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଇଭିନିଂ ତ ହେଇଛେ, ଆଉ ଆମେ ଇଟା ଏବେ କାମ୍ କୁମା ସରିଲାନ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଫିର୍ ଦେଖଉଛେ, ଡିନର୍ ଟାଇମ୍‌ରେ ସାଙ୍ଗେ ଖାଇମୁ। ଆଉ କାଣା କାଣା ହେଇଛେ, ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା। ମୁଇଁ ସବୁ ରାନ୍ଧିକିରି ସାରି ଦେଇଛେ। ଠିକ୍ ଅଛେ। ତାରପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବସିଗନୁ ଆମେ। ବାକି ମାନେ ଖାଇ ପକେଇଥିଲେନ। ଆଇରନ୍ ଯେତେବେଲେ କରୁଥିଲି ମୁଇଁ, ସେତେବେଲେ ନନି ଛୁଆ ଏମାନେ ଖାଇ ପକେଇଥିଲେ, ଆଉ ନନି ଛୁଆ ମା ଓକେ ବାପା ଓକେ ଦେଇ ଦେଇଥିଲାନ। ତ ଇଟା ଆମେ କୁଲୁଥ୍ ଦାଏଲ୍ ବନେଇଥିଲି, ଆଉ ଇଟା ସବଜି ଥିଲା, କୋବି, ଚନା, ମଟରର, ଆଉ ଇଟା ସବୁ ଆଲୁ ଦେଇକିରି ଗୁଟେ ସବଜି ଟାଇପ୍‌ର ବନେଇ ଦେଇଥିଲି, ଆଉ ଝୁନଗା ଭଜା। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଅଛି ଶୁଖୁଆ ମାଛର, ଟମାଟର ସାଙ୍ଗେ ଚୁଟଚୁଟି ଦେଇଥିଲି, ଆଉ ସକାଲର ଏଟା ଭାଜି ଶାଗ ଥିଲା, ତ ଭାଜି ଶାଗଟା ନି ଖାଏ କହୁଥିଲେ ଆଜ୍ଞା। ଶାଗ ସୁଗା ଏତେ ରାତି ପସନ୍ଦ ନି କରନ୍, ଫିର୍ ବି ଭାଜି ଶାଗ ଯେହେତୁ ବେଲେ ଖାଇଦେସି କରେ। ଲାଲି ଭାଜି ଥିଲା ଟିକେ ଜଷ୍ଟ, ତ ଖାଇଦେଲେ। ଆଉ ମତେ ହେନ୍ତା ହିଁ ନ କିଛି ସବଜି ଫବଜି ପସନ୍ଦ ନି ଲାଗେ। ତ ମୁଇଁ ଖାଲି କୁଲୁଥର ଦାଇଲ୍ ଥିଲା, ଦାଇଲ୍ ଆଉ ଶୁଖୁଆ ମାଛର ଭଜା ଏନ୍ତା ହିଁ କରିକିରି ଖାଇଦେଲୁ ଆଜ୍ଞା ସାଙ୍ଗେ। ଆଉ ଇଟା ଲାଷ୍ଟ ବେଲେ ମୁଇଁ ଦାଇଲ୍କେ ଟୋଟାଲି ସବୁ ଆନି ଆଇଛେ, ଯେନ୍ତି ମୁଇଁ ରାନ୍ଧସି କହୁଁ। ତ ଇଟା ଆମେ ଦୁଇ ଜଣ ଇଟା ଖାଉଛୁଁ, ବହୁତ ଦିନୁ କହୁଁ ଦେଖାଲି ଆପଣମାନକେ ଖାଇବାଟା। ସବୁଦିନ ଖାଏସୁଁ, ଲେକିନ୍ ବହୁତ ଦିନୁ ଆପଣମାନକେ ଇଟା ସେୟାର କରୁଛେ। ଆଉ ଆମର ଖାଇବାଟା ଆପଣମାନକେ କେନ୍ତା ଲାଗଲା, ପ୍ଲିଜ୍ କମେଣ୍ଟ କରିକିରି କହେବେ। ତ ଟେବୁଲ୍ରେ କାଁ ହେସି ନା, ବସିକିରି ଖାଇବାର୍ କଥା, ଲେକିନ୍ ଆଜ୍ଞା ପସନ୍ଦ ନି କରସନ୍। କେବେ କେବେ ହଡ଼ବଡ଼ିରେ ଥିବେ ବେଲେ ଟେବୁଲ୍ରେ ଖାଇ ପକାସନ୍, ମାନେ ଡାଇନିଂ ଟେବୁଲ୍ରେ। ଆଉ ନାଇଲେ ଆମେ ତଲେ ହିଁ ବସିକିରି ଖାଏସୁଁ। ଏଇଟା ରୁମ୍ରେ କି ମୁଇଁ ନେଇ ଆନ୍ସି। ଆଉ ବାହାରେ ସମସ୍ତେ ଟିଭି ଦେଖୁଥିସନ୍ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ବେଲେ ଭିତରେ ନ ଆମେ ବସିଯିସୁଁ। ଆଉ ବାବୁ ବି ଇନେ ଭିତରେ ନ ଖାଏସି, ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ। ତ ଏନ୍ତା ସବୁ ଆମେ ହେଟା କଥା ହଉଥିନୁ କି ମାନେ କାଲିର ଧାନ୍ କଟାର, ଆଉ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଫିର୍ ସେୟାର କରବି, ଧାନ୍ କାଟୁଛନ୍ ସେଟା। ତ ଆଜିର ବ୍ଲଗିଂଟା ହଉଛେ ଇଟା ଇଭିନିଂ ଟାଇମ୍ର ଆଉ ଡିନର୍ର କହୁଁ। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଆପଣମାନେ ମତେ ସପୋର୍ଟ କରବେ ଆଉ ପ୍ରାୟ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ପୁରା ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍, ଯିଏ କରୁଛନ୍। ଆଉ ଯିଏ ଦେଖବାର୍ ଅଛେ, ତାଙ୍କେ କିଛି କହେବାର୍ ଲାଗି ନି ପଡ଼େ, ସେ ନିଶ୍ଚୟ ନ ଦେଖବା। ତାଙ୍କେ ଜବରଦସ୍ତ କହେଲେ ବି ସେମାନେ ନି ଦେଖନ୍। ତ ମୁଇଁ ତ ଭାବସିଁ ଆପଣମାନେ ବହୁତ ସପୋର୍ଟ କରୁଛନ୍, ହେତ୍କି ତ ବହୁତ ଏ। ତ ଇଟା ଆମର୍ ଖାନା ପିନା ଏବେ ସର୍ବା। ତାର୍ପରେ ମୁଇଁ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଖାଇସାରିକିରି ସେ ଆମର୍ ଯେତ୍କି ବି କୁକୁର୍ମାନେ ଅଛନ୍, ବାହାରେ ରହେସନ୍, ସେ କୁକୁର୍ମାନକେ ଯେନ୍ତା ବି ସବୁଦିନ ମୁଇଁ ଭାତ୍ ଦେଇଦେସି, ଯେତ୍କି ବି ବଞ୍ଚିଥିବା। ଆଉ ଯଦି ନି ବଞ୍ଚିଥିବା ହେଲେ ବି ମୁଇଁ ତାଙ୍କେ, ଥିସି ନ ଭାତ୍ ନା, ତ ତାଙ୍କେ ମୁଇଁ ସେଥି ମିକ୍ସ କରି ତାଙ୍କେ ଦେଇଦେସି। ଆଉ ଛୁଆମାନେ ବି ଅଛନ୍, ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ଟା, ତ ଆପଣମାନେ ତ ଦେଖିଛନ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ। ତ ବହୁତ କିଛି କାମ୍ କରସନ୍ ରାତିର, ନାଇଟ୍ର କାମ୍ଟା। ସେମାନେ କାହାକେ ବି ମାନେ ଘରକେ ଆସିକି ନି ଦିଅନ୍। ନିଜେ ବି ଯଦି ବାହାରକେ ଯାଇଥିବେ ବେଲେ ବହୁତ ଜୋରସେ କିଲ୍ଲାସନ୍। ତ ସେଥିଲାଗି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି କି ଏଣ୍ଟ୍ରି କରି ନି ପାରନ୍। ସେଥିଲାଗି ଆମର୍ ସାମାନ୍ ସବୁ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ସବୁ ପଡ଼ିଥିସି କହୁଁ, ଆମେ ସବୁ ନି ରଖୁଁ। ଦୁଆରେ ବି ଥିବା, ଇଦି ଥିବା, ସେଦି ଥିବା। ଆଉ ଘରଟା ଆମର୍ ପୁରା ଲାଷ୍ଟ ଆଡ଼େ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଆଉ କୁକୁର୍ମାନଙ୍କର୍ ଏତ୍କି ନ କାମ୍ ଏ। ଆଉ ମୋର୍ ଶ୍ୱଶୁର୍ ଯେନ୍ତା ବି ଖାଇକେ ଆନି ଦେସନ୍ ତାଙ୍କେ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍ ଦେଇ ସାରଲି। ଆଉ ଇଟା ସବୁ ବାସନ୍ କୁସନ୍ ମାନକେ ସବୁ ମାଞ୍ଜି ଧୁଇ ଦଉଛେଁ, ମାନେ କିଚେନ୍ର କ୍ଲିନିଂ କରିଦେଉଛେଁ। ଆଉ କ୍ଲିନ୍ କରିକରି ଶୁଇବେ ବେଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଫେର୍ ସକାଲେ କିଏ ଥଣ୍ଡାରେ, ଫେର୍ ଟାଇମ୍ ହେଇଯାଉଥିସି, ଆଉ ଥଣ୍ଡାରେ ଧୁଇବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଠିକ୍ ନି ଲାଗେ। ମାନେ ଏତ୍କି ସୁବିଧା ଅଛେ ବେଲେ ହେଇକନ୍ ଧୁଇ ଦେବାଟା ସବୁନୁ ବେଟର୍ ଏ ଭାବସିଁ। ଆଉ ମୁଇଁ ଧୁଇ ଦେସିଁ। ଆଉ ଆଖିର୍କେ କିଏ କର୍ବା, ହେଇ ତ ନିଜେ ନ କର୍ବେ। ତ ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ସବୁ ଇଟା ଧୁଆ ପୁଛା କରିଦେଉଛେଁ। ଆଜ୍ଞା ତାଙ୍କର୍ କାମ୍ ଖାଲି, ମୁଇଁ ଯେତ୍କି ଧୁଆ ପୁଛା ସବୁ ସଫା କରିଦେସିଁ, ହେଲେ ଆଜ୍ଞା ସବୁ ଗେଟ୍ ଗୁଡ଼ାକ ମାନେ ସବୁ ତାଲା ତୁଲି ଦେଇକିରି, ତାଙ୍କର୍ କାମ୍ ସେଇଟା ଏ, ସବୁଆଡ଼େ ଲକ୍ କରସନ୍। ଆଉ ଆମେ ସିଢ଼ି ଯେନ୍ ଅଛେ ଆମର୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି ଉପର୍କେ, ସେଟା ବି ଆମେ କବାଟ୍ ମାନେ ସଟର୍ ଦେଇଦେଲୁଁ। ବାହାରେ ସିଢ଼ିଟା କରିଦେଇଥିଲେ, ଯେତେବେଲେ ଆମେ ଭଡ଼ା ଦେମୁ କହେଲୁଁ ଆଉ ମିସ୍ତ୍ରୀମାନେ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବାହାର୍କେ କବାଟ୍ ସବୁ, ସରି, ସଟର୍ ସବୁ ଲଗେଇଦେଲେ। ଆଉ ଭିତର୍ ଆଡ଼ୁ ହିଁ ଉପର୍କେ ଆମେ ଯିସୁଁ, ଛାତ୍ ଉପର୍କେ। ତ ଏନ୍ତା ସବୁବେଲେ ଇଟା ଲକ୍ କରିକିରି ଆଜ୍ଞା ସାରି ଦେଇଥିଲେ ନ। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ସବୁ ସଫାସଫି କରିଦେଲି, ମାଜି ଧୁଇକିରି ରଖିଦେଉଛେଁ। ଆଉ ରାତିରେ ବେଶୀ ହେଲେ ବି ମୁଇଁ ବାସନ୍ କୁସନ୍ ନି ବହରା କହେସିଁ, ଫିର୍ ବି ବାହାରି ଯିସି। ମାନେ ଏତେ ଏତେ ଜଣ ଅଛୁଁ, ସମସ୍ତେ ଖାନା ପିନା ଯେନ୍ତା ବି ତ ହେବା ନା। ଆଉ ମୋର୍ ଶାଶୁ ଦେଖୁନ୍, କରସନ୍, ଲେକିନ୍ ବହୁତ୍ କମ୍ କରିପାରସନ୍, ହେତ୍କି ବି ନି ପାରନ୍। ଆଉ ମତେ ଟିକେ ସତ୍ କଥା କହିଲେ, ମାନେ କର କହିକିବା ଲାଗି ପସନ୍ଦ ନି ଲାଗ୍ସି। ତାଙ୍କେ ଯେନ୍ଟା ମନ୍ ଲାଗ୍ସି ସେମାନେ କରସନ୍। ଆଉ ହେତ୍କି ସପୋର୍ଟ କରବାରଟା ବହୁତ୍ ଏ ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି, ଆଉ ମୋର୍ ଲାଗି ବି କହୁନ୍। ମୁଇଁ ବି ମାନେ ତାଙ୍କେ କେବେ କିଛି ଖରାପ୍ ନି କୁହେଁ, ଯେତ୍କି ପାରୁଛନ୍ ହେତ୍କି କର କହେସି ମୁଇଁ। ଆଉ ସବୁବେଲେ ବି ବସିକିରି ରହିଯିବେ ହେଲେ ବି ମାନେ ଗୋଡ଼୍ ହାତ୍ ମାନକେ ସବୁ ନି ଚଲେ ପଛେ, ତ ସେମାନେ ବି କହେସନ୍ ଜାନା ଆନା ସବୁ ହଉଛେ। ଆଉ ଜୁନା ଘର୍, ଆମର୍ ପୁରୁନା ଘର୍ ଯେନ୍ ଅଛେ, ସେ ପୁରୁନା ଘର୍ନୁ ଆନା ଜାନା ସବୁବେଲେ ଚାଲିଥିସି କହୁନ୍। ତ ଏନ୍ତା ସବୁ ଏ। ଆଉ ଆଜିର୍ ବ୍ଲଗିଂଟା ଏନ୍ତା ସବୁ ଥିଲା କହୁନ୍। ଆଜିର୍ଟା ଏତେ ଖାସ୍ ନେଇନ, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍ ତ, ଫିର୍ ବି ଆପଣମାନକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ସବୁ ଗ୍ୟାସ୍ ମାନକେ ସଫା କରିଦଉଛେଁ, ଗ୍ୟାସ୍ ଆଉ ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ଟାକେ। ଆଉ ମୋର୍ ଗ୍ୟାସ୍ର ଯେନ୍ ଅଛି, ଯେନ୍ ବ୍ଲାକ୍ ବ୍ଲାକ୍ ନି ଥିସି, ସେଟା ସବୁ ମାନେ ପାଏନ୍ ପଡ଼ି ପଡ଼ି ସବୁ ଖରାପ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ତ ସେଟା ମଗାବାର୍ ଲାଗି କହୁଛେଁ, ଦେଖୁଛେଁ ଯେ, ସେଟା ଏକ୍ସଟ୍ରା ନି ଆସେ କହିକିରି କହୁଛନ୍। ତ ଦେଖମା ଯଦି ଆସ୍ବା ବେଲେ। ତ କଢ଼େଇ ମାନକେ ପାଏନ୍ ଥିସି କେତେବେଲେ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ତଲ୍ ଆଡ଼େ ପାଏନ୍ ଥିପି ଥିପିକିରି ସବୁ ପଡ଼ି ପଡ଼ି ବହୁତ୍ ଖରାପ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ସାଇଡ଼୍ ସାଇଡ଼୍କେ ଟିକେ ପୁଛା ମାରିଦେସି। ଉଦା କପଡ଼ାରେ ଟିକେ ପୁଛିଦେଲେ କାଁ ହେସି କି, ଯେତ୍କି ବି ଛିଟକି ଥିସି, ରାନ୍ଧିଥିସୁଁ, ବାଢ଼ିଥିସୁଁ ସବୁ, ସେଟା ସବୁ ସାଫ୍ ହେଇଯିସି। ଆଉ ମୁଇଁ କାଁଜେ ଗ୍ୟାସ୍କେ ସାଇଡ଼୍ରେ ନି ରଖେ, ସେଟା ସାଇଡ଼୍ରେ ଦେବେ ବେଲେ ଆଉ ଟିକେ ଜହ ଛିଟକେସି, ସେଥିର୍ଲାଗି। ଆଉ ଇଟା ସବୁ ଉଦା କପଡ଼ା ଧୁଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଆଜିର୍ ବ୍ଲଗିଂଟା ଏତ୍କିରେ ହିଁ ରଖୁଛେଁ। ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖା ହେମା। ବାଏ ବାଏ।